Tre ara vos convidi d'anar dau costat de Niça per ne trobar ela, qu'es musicaira, multiinstrumentista, cantaira, compositritz, es ela, nòstra Zine Trobairitz. Plan bonjorn, Zine. E bonjorn, ciao, viva! E bonjorn, cossí vas en aqueste matin, Zine Trobairitz? Oh ben, soi tot plen contenta, i a de soleu, es la prima, i a de flors, i a d'aucèus que canton, es un moment de l'an que mi plas tot plen, ieu, la prima. Zine, es la prima de causas que espelhisson e amb aquela prima tanben una musica novèla per ton public aquí, per lo public de Ràdio Lenga d'òc, un clip novèl tanben, malgrat la crisi sanitària, tu arrèstas pas ta creacion. E oui, pròvi de gardar, de mi tenir fièra, coma ditz la cançon. Es ver que l'an passat ai mes en linha tot plen de cançons qu'èron un pauc demembradi dins de cartons. E aquest an, ben voilà, ai provat de ne'n composar tanben. Alora, i a agut la cançon dau Mercat de la Liberacion a Niça, una cançon omenatge au mercat e tanben ai mieus paigrans, païsans, qu'a tot plen marchat sus Niça perque lo clip a plasut, e donc mi soi dich, e finau, bessai que va, enfin, es interessant tanben per l'occitan e pi per la poesia de faire una soleta cançon coma aquò, sus un tèma fòrt, e tanben la vidèo, e donc ai fach la cançon Tente Fièra que va sortir lo 24 d'abriu. Embe un clip, embe la mia amiga balaire Marie-Pierre Genovese, qu'es totjorn embe ieu per faire de cauas, e ela incarna un alpin, es a dire lo baudo qu'èra dins li montanhas de l'armada, ma qu'èron de resistants, tanben, dins la cançon, perque es ver que i a totjorn embe ieu de referéncias au passat local e istoric d'aquí. Zine, aquela cançon, de segur, es una cançon que nos parla dau passat, d'un passat mai luènh, perque n'i a un costat biografic a tu, aquí dins aquela cançon, Tente Fièra, mai tanben nos parla d'un passat recent, aquel de la tempèsta Alex, que a nafrat los Alps Maritims al mes d'octobre de 2020. Es una cançon de resisténcia, un omenatge a totes aqueles e aquelas que son dins la resisténcia, Zine Trobairitz. Ben, exactament, resistent dins la subida tanben embe lo Covid, perque es ver que, bon, ben, soi partida d'aquela tempèsta Alex, Alexandre, qu'a destruch tot plen de vilatges que mi, enfin, dont ieu fau lo mieu concèrt e que, voilà, que fan part de la mia vida, ma tanben la crisi Covid que fa que i a tot plen de monde que son forçats de cambiar de vida, e tanben d'istòria, bessai encara mai personali, ma l'ai pas dich, que es de viure d'arrassament, que sigue dins la vida conjugala o que sigue al trabalh, perque ieu dins lo mieu trabalh de professor, coma justament soi quauqu'un que resiste e que vòli pas laissar l'Educacion nacionala partir, enfin, a faire de garderia, a faire de pas de vague, ben, vivi despí d'annadas de dificultats embe la ierarquia, e tanben la vida de frema. E donc, bon, aquò, ai agut tot plen de, justament de fremas que m'an escrich, perque la cançon es Tente Fièra, es a dire que la valada, li fremas, ma pas solament, un jornalista que m'a dich, ah, ma mi plas, i a d'autras personas, per exemple, una esteticiana, que tanben a montat lo sieu salon soleta e qu'es forçada esquasi de lo barrar en causa de la crisa Covid, e de causas, e m'an dich, ah, ma aquela cançon de mi tenir fièra mi fa de ben. Alora, soi contenta, perque soi partida, voilà, d'un fach precís, ma en laissant la possibilitat a aqueu qu'escota de si pantalhar un pauc e de se l'apropriar, e soi contenta d'aquò. Après, au nivèu de la produccion, ben, es ver que soi compositritz, productritz, e que, bon, fau tot aquò, embe pas grand caua per lo moment, pas de mejans, pas de subvencion, e tot aquò, e soi contenta perque pichit a pichit, a cada cançon soi un pauc mai professionala, vòli dire. Es pas que soi pas professionala, mes que pichit a pichit arribi, embe pas grand caua, a faire de clips e de cauas. Es ver que per ieu la referéncia es Chaplin, perque se lo monde arribava dins li annadas 30 a faire de filmes tan emotius, e ben, nautres, meme se avèm pas li mejans, voilà, de Netflix o de sabi pas cen que, de gròssi produccions americanas, embe un simple tirafòno e d'escritura, poder arribar a far un clip bèu. Voilà, pilha de temps, hein, aquò es segur, mas ieu, voilà, me disi de li arribar, quel que sigue lo mejan, perque es tanben una resisténcia d'arribar a crear, coma l'as dich, coma l'as sotalinhat. Voilà, perque es quauquaren qu'es non essencial per lo governament, son de cauas que ti fan perdre d'argent e ti fan pas ganhar d'argent. Mas bon, ieu, mi fa tenir lo còup, hein, tanben. L'ai fache per ieu, tanben. Es una cançon, voilà, personala. L'as fait per tu, mai l'as fait tanben per nosautres, per ton public, Zine Trobairitz. Alavetz, serà lo 24 d'abriu, lo jorn causit per lo lançament de Tente Fièra. Alara, en mai d'aquí, sus Ràdio Lenga d'òc, que lo public va conéisser uèi ja aquela cançon, cossí poiràn trapar la vidèo, qu'es tan polida aquela vidèo de Tente Fièra, Zine? E vaquí, ben oui, soi contenta d'èstre sostenguda per lo mèdia occitan en general, perque es ver que, bon, es pas totjorn evident per de si faire difusir. E ben oui, espèri que lo public de la region de Montpelhièr si va reconóisser, perque es ver que final e tot a l'entorn de la Mediterranèa avèm agut voilà, de condicions de vida un pauc duri, embe le, ben, o tròp de pluèja o pas pro, tanben, ben, istoricament, vòli dire, e que, ben, es aquela dignitat de... Mas me soi basada, quora ai escrich la cançon, sus de testimònis qu'ai escotat, perque i a un cònsol d'un vilatge que si sona Aiglun, e qu'a dich, e ieu, cen que m'a marcat, es que lo monde, après aver perdut tot, aviavan lo uèch, lo uèlh, perdon, lo uèlh drech. E ne'n parli dins la cançon, es a dire que es coma se, quora pèrdes tot, i a quauquaren que ti fa sortir de tu e que rèstes, sabi pas, mai fòrt que cen que pensaves. Perque de còps, lo monde es a se rabiar, perque lo matin, voilà, i a d'embotelhatge, o a far cremar un pauc tròp la coïna, de cauas de mèrda, vòli dire. Alora que aquí, quora pèrdes d'un bòn tot, pèrdes una vida de trabalh, pèrdes una maion, e rèstes tot plen tranquillo. Es ver que es un pauc cen que lo monde a dich, quora son anats dins li valadi, de veire aquel vilatjaire que restavan tranquilles. Ves? Es un pauc aquò de la cançon, quora es pròpi grave, i a plus de rason de ronhar, i a solament la, o ti tues sus lo còup, voilà, o ben fas la resisténcia. Vaquí, pensi. Es aquò, es aquò qu'as plan tradusit, justament, dins aquela cançon, perque, coma as plan, plan tradusit, es a prepaus d'una dignitat que s'impausa als còps de la vida. Aquí, coma de costum, tu, que sès totjorn dins aquela recèrca de tradusir, de revirar las causas de la vida, a trapat los mots justes per aquela cançon Tente Fièra. Zine, en mai d'aquel moment, la crisi sanitària, la crisi ecologica, perque la tempèsta Alex, de segur, es ligada a aquestes cambiaments climatics. N'i a totjorn la question de la transmission de la lenga. Tu sès mantenaire dau Felibritge, sòcia de l'Acadèmia Niçarda, sès formatritz en occitan, e a l'ora d'ara, n'i a quicòm que se fa dau costat de Niça, sès activa dins aquela question de la transmission de la lenga? Ben, dins lo mieu mestièr de, perque soi professora dins l'Educacion Nacionala dins lo premier degré, mi laisson pas tròp faire, ne'n fau un pauc dins li cançons, ne'n fau un bèl estudi del patrimòni. Après, ieu ai començat de donar de cors per lu adultes en formacion continua, ma, vòli dire freestyle, freelance, freelance, perque i a de monde que vòlon emparar l'occitan, ma que son pas, qu'an pas enveja d'anar dins li associacion folclorista, de caua ensinda, qu'an enveja d'aver un professor particular. Alora ai lançat aquò a un estudiant qu'es tot plen motivat, e perque a Niça avèm tanben lo problèma un pauc que lo monde fa de niçardo-niçard, es a dire que son pas dubèrts, e donc ai calculat que se prepausavi de formacion un pauc mai dubèrts e tanben embe la decomplexar, enfin, que permete de si decomplexar al nivèu de la conoissença universitària. Es a dire que lo monde qu'a 30 ans, per exemple, 30, 40, que va plus a l'escòla, qu'a un mestièr e qu'a enveja d'emparar l'occitan, a pas tròp enveja de si faire cagar embe la gramatica, embe la grafia, tot aquò, a enveja de rentrar dins la lenga. Ieu prepaui una, voilà, e començar aquò, esperi que va marchar, perque es ver que m'agradariá mai, voilà, d'aver, de faire solament aquò. Après, i a la Calandreta que si va durbir e que son d'emplec, que sas, la situacion 5 ans d'emplec es un pauc precària. Donc, avèm una australenca que si sona Erin, qu'a emparat l'occitan, perque èra guida toristica, una australenca un pauc coma tu que siás d'Argentina, que va pilhar la responsabilitat d'èstre magistra e tanben que va èstre formada per lo centre de Aprene a Montpelhièr. Après, bon, i a un pauc de grope de musica que fan tanben coma ieu de clip e tot, perque lo monde a mai de temps per faire de vidèo, hein, quora i a plus de concèrts, e voilà, i a quand même de grope que fa aquò, i a agut un pauc de libre, i a Pascal Coletta, ieu qu'aimi ben, qu'es tanben magistre a Levens, que sòrte sovent de libre, embe d'istorieta, una istorieta de cabreta que l'ai pas encara comandat, perque donc senon i a plus d'argent e se, se crompi tot e tot li libre, mas ai vist que per Calenda a sortit una istòria, una istòria de cabreta, enfin, i a de monde productiu totjorn a Niça, es ver que siam, voilà, dins una region dificila, perque parlaves per la tempèsta de l'ecologia, mas si remarca que lo solet pònt que non es estarrut es lo pònt dei Romans. Es a dire que nautres tanben avèm una especulacion immobiliara que fan que li maions que son estats destruchas son estats bastidas sus de luecs que, donc, èra marcada despí 1000 ans que èran de zònas inondablas. E an laissat bastir per de rasons d'argent tanben. Donc nautres, voilà, avèm aquò que es lo bling-bling, la rivièra, mas justament aquelu que resiston, l'ai totjorn remarcat, son mai potentes, vòli dire, es quasi. E i a la ràdio Niça Pantai que fa cada dijòus l'emission Corona de Sera despí un an, embe de convidats d'apertot, alora qu'avèm pas de tecnician, alora, enfin, ves? Donc, ouais, es pas mau. Ieu tròbi que es una region dont la lenga, non, mas la lenga es quand même practicada, viva. Après, ben, la lei Molac, segurament va ajudar per lu professors de licèu, perque a Niça, lu niçard èran pròpi atacat, estacat a emparar lu niçard, a pilhar l'opcion. Mas coma l'opcion valeva plus de ponches, ben, an perdut la mitan de l'estudiant, e pensi que la lei Molac va permetre de remetre en plaça de classa, voilà, numerosas dins lu licèu de centre-vila, perque es ver qu'a Niça, lo monde, embe l'equipa tanben dau fotbòl, dau Gym, que canta l'imne niçard e tot, e son. Mai bessai a la cultura qu'a la lenga, perque justament, i a un pauc d'emparar la lenga, mas, voilà, a Niça, si senten pas francés en primièr, siá niçard en primièr. Donc, l'unificacion s'es facha en mil, enfin, 1860. Donc, fa pas longtemps que siam francés, e donc, voilà, lo niçard es quand même viu. Tròvi, eh? Après, ai viatjat un pauc en Occitània, siam pas lo solet, mas siam pas da plànher, tròvi. Ieu tròbi tanben, ne soi anada a Niça, justament, al moment d'aquela manifestacion dau moviment Per que viscan nòstras lengas, l'ai faita a Niça, amb totes los amics que defendon justament la lenga nòstra, e ne sentisse que i a vertadièrament aquel esperit, una identitat, un vejaire niçard, e li fasètz totes aquela defensa, ne sètz dins la resisténcia, e tu, dins aquela resisténcia, amb plan de doçor, dins trobairitz amb Tente Fièra, qu'anam ausir aquí sus Ràdio Lenga d'Òc. Zine, plan mercés per aquela participacion aquí al nòstre micro. Gràcia tot plen a vos tanben de difusir aqueli creacion, pas solament la miuna, de daissar una, voilà, una, voilà, per permetre, perque nautres es ver que lu artistes, quora fèm una cançon, siam contents quora viatja. E l'anam viatjar amb tu aquí, Zine, Ten-te fièra, amb Zine Trobairitz. Una abraçada a tu e a còp que ven. Oui, au còp que ven, e tenètz-vos fièrs, alora. Il t'est arrivé tant de choses, tu as jamais perdu courage, tu as donné tant de sueur, il demeure tant d'amour, tant de pluie t'est tombée d'un seul coup sur la tête. Reste fier, regarde devant, ce n'est pas le premier orage. Tente Fièra, la muvalada, ma vallée, o mon país. Tente Fièra, Ròia, Tinea, Vesubia. Tente Fièra, coma totjorn, e resiste, que siás brava. Pèira, pèira, plan planet, lèva la tèsta, torna bastir. T'es arribat e tant de caua qu'as jamai daissat la brida, as ja donat e tant de sudor e de mòrt a tant d'amor. Tant de plueia t'es tombada en un còp sus la tèsta. Tente fièra, garda davant, es ren lo premier auratge. Tente fièra, la mia valada, ma vallée, o mon país. Tente fièra, ròia Tinèa, Vesubia. Tente fièra, reste fièra, ròia Tinèa, Vesubia. T'es arribat e tant de caua, as totjorn gardat l'uèlh estrech, juste parmi les nations. Es un signe d'aqueth idioma, e segur que cada niçard e de doçor, o ma vallée, o mon país. Reste fière, reste fière. Reste fière comme toujours. Tu es brave, pierre après pierre, plan plané, lève la tête et reconstruis. Il t'est arrivé tant de choses, tu as jamais perdu courage, tu as donné tant de sueur, tant de pluie t'est tombée d'un seul coup sur la tête. Ce n'est pas le premier orage. Tente fièra, la mia valada, ma vallée, o mon país. Tente fièra, que sicuro dòp la piòja vengan los fiòri. Tente fièra, ròia Tinèa, Vesubia. Pèira pèira, plan plané, lèva la tèsta, torna bastir. Il t'est arrivé tant de choses, tu as jamais perdu courage, tu as donné tant de sueur. Il demeure tant d'amour. Tant de plueia t'es tombada en un còp sus la tèsta. Tente fièra, garda davant, es ren lo premier auratge. Tente fièra, reste fière. Tente fièra, la mia valada, ma vallée, o mon país. Pierre après pierre, plan plané, lève la tête et reconstruis. Il t'est arrivé tant de choses, tu as jamais perdu courage, tu as donné tant de sueur, il demeure tant d'amour. Tant de plueia t'es tombada en un còp sus la tèsta. Reste fière, regarde devant, ce n'est pas le premier orage. Il t'est arrivé tant de choses, tu as jamais perdu courage. Il demeure tant d'amour. Reste fière, regarde devant,